Ha kani ka por, ka khubor kawa sñiaw kmen u pyntip cha phi waroh ki nongchong chnong yong ka Ri Jaintia wa em burom, wat ha ka Meghalaya hi waroh kawi. Neiliang yong nga ka President yong ka Seng Raij Jowai, O R Challam, wa u pynsñiaw ha phi hei jingitoh wa ka tika, kani ka vaccine, kawa ki khon yong ka Niamtre, kiwa hok hapoh i pait i yoo yong ka Seng Raij Jowai, da bun ki da dep pyndep ya ka vaccine, em ki da dep pyndep ya ka dose kawa ar leh, bad kamjooh ka dose kawa nyngkong. Tæ hadooh kini ki sngi, hadooh ne ki sngi, sñiaw kmen u ong wa neiliang ki khon yong ka Seng Raij Jowai da pyndep ki kamwa la 78 percent plus ki da dep e ya ka vaccine. Kani da leh i ka nadooh chi bnai tam chwa ka Behdeiñkhlam, wa hei jooh i por appeal i ya waroh ki nongchong chnong, ym ong nga du ya ki khon yong ka Seng Raij Jowai, ya waroh ki nongchong chnong kiwa em ha Jowai, ha Jaintia, ha Jaintia Hills, wa ha waroh ki thaw yong ka Meghalaya, wa toh phi leh, ym smat u pyndep ya kani ka vaccine, yoo iwa ka jingkita em ko hajan yong i. Katwa kamtæ, nga kam u nongyalam wa toh u pait ya ka Seng Raij Jowai, ha kani ka por da pyndep o ya ka vaccine kawa nyngkong ha ka 3 tarik u bnai March, ya kawa ar da pyndep o ha ka 16 tarik u April yong kani ka snem. Katwa kamtæ, sñiaw skhem o u yeng hakhmat yong phi, wa sñiaw em hok o wow pynbor ya phi, wa sñiaw bha pyndep ya ka vaccine. Lada em heiwon i thaw, ym hok ap phi ya ka lyer kawa sih, kawa pynsih ya i sñiawthooh yong phi, khnang wa yow yoh phi ya i jingkita. Kamwa ong i ktien, u Blai leh u yarap wi i, lada i yarap i pynri i. Yow yarap i ha kani ka por kawa em kani ka khlam, toh u pyndep i ya ka vaccine. Kattæ da yasuk lang i kam ki nongchong chnong wa em burom yong kani ka district wa ka state yong i waroh kawi. Neibhah i leh, wa lada uwi ar ni wow pyndep ya ka vaccine ha ka yung, da ya kjut lang waroh. Tæ lada pyndep waroh kawi kawi ka thyndai yung, kattæ da yasuk lang kani ka kjut u kyrriah ka ran ko. Neibhah i, chisien da dep vaccine i, katkam ka jinghikai yong ka health department, da em kitæ ki sipai ki wow yada ya i doh ya i pran yong i, kiwa pynkhlan ya ka immune system ka yong nga ka yong phi. Lada em kawon kawon ka jingngait kawa i ngait i, kam ha kani ka ri India ka yong i, ka ong i ka secular democracy, yow ngait kawon kawon ka niam. Tangwa kyrpad ya waroh kiwa em bynta kam ki nongyalam yong ki niam wa phær wa phær, sñiawbha ya khreh lang, ym hok u pynsñiawthooh bakla ya ki nongbud, ym hok u pynsñiawthooh bakla ya ki nongchong chnong, khnang wa yow yasuk lang i. Katkam wa da khut ka por, katkam wa da wah ka por, u pyndep i ya ka tika kawa nyngkong, bad kamjooh ya ka tika kawa ar, kattæ yow yoh i ya ka jingkita kawa skhem. Khublei chibun, i jar. National Health Mission, Government of Meghalaya.